Missionary api Abraham kilim she arüdo. Melchizedek thiarshihdo. 10% thirishihcham Melchizedek thiarshihbah le. Jisu Khrista khülang, Jisu Khrista yo mejak alomi ching Melchizedek thiarshihdo. Thrünpuhnü, tüthsübah le ju arübah le, Abraham ki thirishihcham kheang alubah le, junangde Abraham kilim müngühjihde, missionary second be junangde Abraham kilim Jisu Khrista Thrünpuh missionary alomi ching arübah le, alomi mihtsürü Abraham hodenü, Abraham tsühsoniuso Jisu Khrista api arübah le, akhümkhit ki, ju thiyusheak atsü, tüsho akhümkhit müngühmühi hanbah le arüdo. Mahsambe ching Jisu Khrista, junangde first missionary kheaküshe api bangtsütsü missionary alo de arübah le, alomi küp alala khümkhitdo. Tüsho achu dunglim api yinmi ching ki abah busoki, alomi alala ching kangde, thiyukhüm sühmüh alala I kilim jihdo de Jisu Khristanü thabah le, khihni alomi küp alala ching thadebah le, isa Yimkhiung lomi ching she arüdo Thrünpuh yusheak. Ju tümütüsho kina missionary Jisu Khrista missionary arü ki hodenü church tankihbah le, Peter kheaknü ha lungdo kheaknü, I lungdo kheaknü junangde I borü khimbah de thsübah le, Peter kheak tankihbah le, arü ki. Ju hodenü Jisu Khrista missionary mission rhimo, thi rhimo ki mission ha isanü khide süpsüp de lümchoh. Ha ju ha alomi thrün müleang Adam le Eve bünye kim chingnü missionary mission ha tankihbahdo. Ju tüsho ki church müla, borü müla. Tütüshe mission akhuh la. Mission lakhinü lang junangde thiyusheak atsü missionarybo arübah le isa Fakim ching she missionary arübah le, missionary pastor, missionary thsangyuthsangra arübah le, isa lo ching she anangde arüdo, isa kiulongbong ching she arübah le isa junangde Thrünpuh isobah le la. Jumonü khihni inü isa bolung thabah lakhi, isanü amükheahbah lakhi, anikhitbah lakhi ju tümü le tüsho missionary rhimo. Ha ju ha borü ju missionary lamonü lang borü ju la. Mission lamonü lang borü ju la denü, borü lamo mission müla. Borü lamonü mission lakhi yung. Tütüshe mission lamonü lang borü ju la de isanü mükheahshihde la. Thi rhimo lakhinü Jisu ching yanrü thi arüshihbah le isa ju khümkhitdo. Jumonü lang borü ju la. Denü borü ju tümü chingnü lapü missionary müla de. Thi rhimo Jisu yusheak mulong rholokhi, neak bahkhi dünkheak thsangyurü müla de küde sa isa borü ju alapü. Ju lamonü lang isa borü ju la. Jumonü khihni akinrü tsührübo, nüsabo alalanü khihni nimung ching nüsa lakhitnü she contribute thsüdo. Nüsa tamkhüntamnünü she junangde rungdarüdo. Mission thsungkheaknü junangde isa mihtsürübo Thailand ching, ha kip she Thailand ching mihtsürü khülang yüdo. Missionary khülang yüdo. Püpü she junangde Thailand ching la. Tüsho junangde isa Indiarü phüngü de lakhi nationbo ala ahihkhüh ching junangde Burma isa mühi de lakhi Burmarü lo ching she junangde missionary ahihkhüh yüzahbah le la. Khürü akhiukbah le khürü yüzah lochoh. Hanangde müthrachihde rhimokhi. Ju tümü thsükhinü, ju borübo khim de cho ju tümü thsükhinü le tüsho mission lakhinü Jisu Khrista yo mission alomi ching arü ki hodenü. Jumonü isanü isa salasa ki chingnü mutuklonü, isa mission rhimokhi chingnü, thi rhimokhi ching charity isa jihchungkhi chingnü mutuklobah de. Jisu Khristanü Jirusalem chingnü tankihang de thakhi, isa she Fakim chingnü isa mission ju tankihanü de. Isa jingdeka first, isa akhuhde jing tsülim deka khitbah le, isa khimdo bu chingnü deka khitbah le adobu ju ha ju Fakim chingnü isanü tankihanü de. Isa Yimkhiung lo chingnü tankihanü de. Tüsho junangde isa India lo ching tankihbah le, hanangde isa rhimode, alkhi ching isa she, ha kiumi mihtsürübo she, isanü isa tamkhüntamnü zojihbah lakhi, isa Fakimrü she missionary akhiukshang de thabah. Isa Fakimrünü she junangde missionary yüshihbah. Isa Likimro mission la. Ju Likimro mission ju isa Fakimrü mütsünü missionary khülang thiyamüshihkuk. Ta isa kiulong ha phüngü de lakhi mühi de lakhi kiulong thüne junü missionary khülang mühabah kukla. Jumonü isanü sho 10 sho 100 isanü küdükhüh jihkuklanü isa sho ju müsühmühnü. Tütüshe isanü khihni alokhibuh lakhi she junangde ahihbenü alokhibuh alabah, khihni she alokhibuh kukla junangde isa yambuknü she sho junangde kam abande, khinu abande sho 10 jihnü de, kam abande sho 100 jihnü de, 1000 jihnü, küdükhüh jihkukbanü to isa müshu chingnü tankihbuh yihnübah la de mission rhimo. Ju thsübah le isa Likimro mission, isa Likimro area ching, Pungro area ching kheak Likimro mission isa kiulong thüne nü she missionary thiya yüshihbah le, alomi Thiyusheak atsü soa mükheahde, isa ani mükhiukde, ani thabah she mani de mulong mürholo de alakhi ha ju Bible de dünkheak khürü junangde khülang ki she soa mükheahde la. Jurü dünkheak thsangyushihpü isanü amühapü mükheahkhi lale. Jumonü isanü, isa lakhitnü, isa tamkhüntamnünü, isa mihkhahnü, isa Fakimrü she missionary kukshang de isanü tamkhüntamnü de alabah. Isa tamkhüntamnü tüsho isa mihkhahnü she junangde, isa lakhitnü she missionary thsü kukshang de isanü tamkhüntamnü de kheahde alakhi hodenü, isa Fakimrü kiulongpung ha she missionary kiulongpung kamshang nü de, isa she missionary kamang nü de, isa yampuk she missionary yampuk kamang nü de, isa kiulongpung she missionary kiulongpung kamang nü de, de ki Thrünpuh yu kim ashang lude isa bolung chamachihkhi ching Thrünpuhnü aletsü müngühshang. Amen.